Zaman cek Buya awak ndak, kiro manangih sinan, mangaji, mangaji baliak. Kiro apo yang diperdapat di Jawa ndak ado arti, Bu. Pitih banyak, awak kayo, tapi dosa bergelimang. Di sinan manitiak, diimbau di abang pasar. Satahun lai jo bang dinyo. Lah tu. Abang agiah, jadi lah satahun lai abang ka pulang. Ndak ado diagiah ndak, awak pulang. Di Bangkuni tu sanet tacampak, kato-kato Bangkuni, Bu. Ranah Jawa, aku gagal dan kalah. Kau rampas ilmu-ilmu soroku, aku cari kiri-kirisku di Gunung Marapi Singgalang. Aku cari ilmuku di surau-surau yang lusuh. Aku akan perang denganmu lagi. 91 kata-kata tu keluar. Sampai, ya, wak cibo dipanggia di Jakarta ka tim baliak. 2004, mulai lo basuara, perang dengan Ranah Jawa, akhir dilantak, gagal. Pulang, wak cibo lihat, tembus Taman Budaya, dirambas Indonesia sampai ke Bali, menangis orang. Awak lah danga carito tu lah, Bu. Awak makan tikus lah, Bu, Itulah perjalanan wak. Waktu tu masih di Dan do dibawa urang do jo, Bu, ditelepon di urang di Jakarta, menteri nelpon awak. Kenapa? Lukisan Kamal Guci itu cocok untuk dilelang di Indonesia untuk bagian penggampu Sumatera Barat. Karena saya melihat di ruangan Fadli Zon, Fadli Akbar. Makin kenal awak, Elly Kasim. Dia Kamal, siapa? Cuniang, Cuniang. Mana kenal ada? Dijemput oleh orang provinsi Gerindra. Ditunggu di bandar, di sinan, dijemput dengan Alphard. Rio, aku pitih 5.000 sehari kan, dibeli, dia pitihnyo. 5.000 ko bali rokok andaleh 3.000, kopi sadaleh 1.000. Lepas tu suaro awak melukis tadi. Salamo bara tahun, buat ampek tahun. Nama tetek di utama kita mamang, buat galeri kita budaya. Abih pisan awak kalau sadar. Fadli Zon enggak. Kehilangan. Ada yang punya Allah dijapuik, itulah perangkatnya. Indak awak mojok sendiri, adalah karya kita. Iya. Awak punah lah. Tu kan, kalau nulis kecaan. Jangan pitih kaja. Berkaryalah, karya akan berbicara. Mano. Awak bicara pandai lah, awak berbicara. Bicara, bicara. Saya karya lah, dong. Itu ka dipesan ka dia, wah. Banyak lah talok. Baru bujang-bujang pun masuk lah skin kemai. Atau lah nak bini. Gilo kata jual tu rumah. Main di studio lukis Om Kamal, Bu. Jadi dilarang Pakandangan, orang Bu. Di Pakandangan? Di studio lukis liau, sero tampeknyo, Bu. Oh, tu Ismail lah sero. Pakandangan, Bu. Udah Pakandangan. Bukan puang. Itu kampung aku Pakandangan, mah. Ibu Pakandangan. Tapi kau pergi manggai di mana, Bu, tu aku iyo. Kalau Pakandangan tu? Sarang Gagak, di ma korong? Pasa Jambu. Lubuk Simbuang. Kalau di Pakandangan. Hah? Namanya dulu Pak Usmania.